Mon a donn laparol Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, zabitan Mont Fleuri e tou bann dimoun ki a lekout, bonn apremidi. Permet mwan Mr Speaker pou konmans avek sa ki vin avan. De Dimans pase, Msye Danny Faure ti resevwar baton Prezidan avek Msye James Michel ki ti fer son dernyen diskour konman Prezidan. Mon krwar ki mon koz pour tou bann Manm lo sa kote latab ler mon dir ki senserman nou pa regret Msye Michel. Son 12 an lo pouvwar in en moman regretab dan nou zistwar e ketfwa i pa vo ni en sapit, me zis en footnote anba lo dernyen paz. Apre sa 12 lannen, Msye Danny Faure i alors erit en pei kot tou bann endikater sosyal i dan rouz. Tou zoli promes son predeseser in pas dan konversasyon. Nou pei in antre dan lannen 2016 avek rikord mondyal lo kantite Seselwa dan prizon, dezyenm mondyal lo konsonmasyon drog, vyolans domestik, lapovrete, kreasyon lanplwa, lansentman anba laz, rezilta skoler, vyolans par lapolis, mortalite zanfan, pratik ilegal dan eleksyon, tousala e plis ankor dan bann pozisyon alarman. Plis bout nou pei in ganny vann oubyen donnen ek etranze dan sa 12 lannen ki'n pase. Me pli grav ankor, Sesel in ganny klase ozordi konman enn bann pei o monn kot i annan pli gran inegalite ant sa ki annan ek sa ki napa. Dan Sesel, sa ki ris in vin vreman ris e sa ki mizer i vreman mizer. I annan rezerv dan labank, me Seselwa i pli mizer ki zanmen. Alors, zot konpran mwan ler mon dir ki sa dernyen 12 an se 12 lannen ki nou merit konsider konman bann lannen katastrof politik pour nou pei. Si ti posib pou mwan efas listwar, mon ti pou zet anba sa dernyen 12 lannen san okenn regre. Msye Faure, however, fodre pa nou bliye ki li sa letan i ti la, i ti partisip dan desizyon ki souvan, tre souvan ti move pour nou pei. Me omwen la ki'n pran sarz pei, in konmans par rekonnet serten fot e demann en pe leskiz. In demann nou dan sa Lasanble Mardi pou pa akiz li san rezon, me plito fer li konfyans. Nou tou nou'n remarke ki son diskour i pli konsilyan e pli respektab. E depi yer nou'n osi remarke ki lo lot kote latab zot pe lager plas pou zot koz dibyen lo nou. Lo lapar mon bann koleg, mon dir zot mersi, me selman parey bann pti men ti pou dir, tenir zot flex en pe. Akoz esper ziska ler Minister Lasante i vreman konfirmen ki nou napa Zika. Wi, nou pe ekout tre atantivman. Dan lepase nou'n tann menm parol e apre ti napa aksyon. Kestyon deor ki pe ganny dir se fodre pa fye zot. Pa fye Msye Faure. Pa bliye lekel ki ti kree David Pierre, Martin Aglae, Regis Francourt. Pa bliye lekel bann ki ti ganny envite State House ankor dernyen kou Dimans pase. Wi, nou isi nou konnen e nou pa bliye. Nou tou lo sa kote latab nou konn sa zistwar grenwir ki ti donn skorpyon en plas lo son ledo pou travers larivyer. Skorpyon ti promet, ti kriy byen for ki i pa pou pik grenwir. Me i ti still fer li, akoz son natir skorpyon se pike. E son natir i pli for ki nenport keksoz. Rezilta, toulede grenwir e skorpyon ti noye. Ozordi Mr Speaker, menm zistwar pe repete, me safwasi se lavenir Sesel ki dan balans. I paret ki nou tou nou anvi tir Sesel la kot i ete, travers sa larivyer problenm e ariv lot kote kot lavi i meyer pour nou pep. I paret ki nou'n kondannen pou nou mars dan menm direksyon e travers sa larivyer. En zour nou pou bezwen anmenn zot lo nou ledo, en lot zour zot pou bezwen anmenn nou lo zot ledo. Nou dan LDS, nou konnen ki i annan danze lo kannal, ki sa msye ki pe demann nou led ozordi, demen i pou sey noy nou, akoz se son natir. E deza, plizyer fwa dan lepase in deza seye. E i pa en problenm si nou tou nou noye, akoz pike i dan natir, i pli for ki tou. Me pour nou, pour Sesel, nou bezwen, e malgre sa menas, nou pare pou nou pran sa risk pour Sesel, pour Seselwa. An 2008, ler pei ti fayit, Msye Faure, alors Minis Finans, ti kriy osekour e nou ti reponn dan en fason pozitiv pou vin sov nou pei. Nou ti fer li pour Sesel. Me apre, nou ti ganny en bon pe maltrete e akize. E mon dir avek nou bann siporter ki wi, nou konnen ki gran sans sa pou ariv ankor. Nou pou ganny pike, akoz pike i dan zot natir. Yer, bann Manm lo lot kote ti plizyer fwa servi sa fraz ‘nouvo lapros’. Les mwan dir zot, napa nanryen ki nouvo avek Onorab Ramkalawan. I sa menm dimoun ek menm prensip ki 23an pase ti fer li debout pour Sesel. Depi tou sa letan, i pe demann menm keksoz. Son lapros pa'n sanze. Se zot, bann Onorab, Msye, Madanm, ki'n sanze. Onorab Andre pa'n vire. I pe rod menm lazistis ki i ti pe rode ler i ti lo lot kote. Onorab Mondon pa'n sanze. I ankor krwar dan en sans pour tou Seselwa. Speaker Pillay pa'n trai. I ankor pe lager pour sa pep ki i kontan. Se zot, mon bann zanmi, ki'n vire. Se zot ki'n abandonn zot prensip. E se zot ki ozordi, zot pli LDS ki nou. E demen, si zot nepli bezwen nou, zot pou sanz ankor. Zot pou vir lo nou. E zot pou sey pik nou. Nou konnen. Me sa voyaz, lepep Seselwa i deryer nou. E avek sipor sa pep, pa bezwen per. Nou pare pou nou pran sa bann risk. Sa ki nou le dir nou siporter, se gard lafwa. Nou pou arive lot kote. Byento. Tre byento. Avek zot, oubyen san zot. Nou determinen pou fer ki sa peryod tranzitwar i pli kourt ki posib. Nou determinen pou war en Prezidan elekte dan State House. Preferableman en Prezidan LDS. E nou pa pou arete ziska sa i arive. Fakter linite, parey in ganny dir, i ek nou. Determinasyon i ek nou. Kouraz i ek nou. E sa pep i deryer nou, pe apiy nou. Serten parmi zot, Msye Faure enkli, me osi Onorab Gill ki ti sel dimoun dan SPPF ki ti kont retourn dan miltiparti an 1993, ozordi pe demande pou nou travay ansanm. Wi, nou pare pou nou donn zot en pasaz lo nou ledo. Nou ledo i larz. Wi, mon enplor Msye Faure pou travay avek sa nouvo Lasanble. Silvouple, menm si zot dan minorite ozordi, pa mazin lafyerte. Travay avek nou. Vin zwenn nou lo sa kote latab. Nou konnen ki nou for, me nou pa bay. Nou konnen ki zot bezwen nou e nou pare pou ede pou fer nou pei avanse. Zot osi, pa rod blok lanmars sa pei. Pa vin ek bann demann ki pa rezonnab, ki pa akseptab. Sa pep pe vey zot e sa pep nepli dormi boner. Sa pep i konnen ki si keksoz i bloke, i pou zot lafot, akoz se zot ki dan minorite e zot bezwen akt rezonnab. Mon dir ankor, sa pep pe vey zot e i pou pini zot si zot sey kas anba pour zot gen personnel. Byen koze, Msye Speaker, i fer byen konpran. Prezan, Msye Speaker, mon oule koz pli direkteman lo bann size ki Msye Faure in leve dan son diskour. Parey Onorab Henrie in eksplike, i annan trwa size ki mon pou koz lo la, menm size, lapovrete, lakaz ek drog. Zabitan Mont Fleuri e atraver Sesel i anvi solisyon pour sa trwa problenm. E mon'n dedye sa prosen 5an pou fer en diferans pour zot, me osi pour tou Seselwa. Msye Speaker, ler napa ase lakaz oubyen kondisyon lakaz ki egziste i degradan, zabitan i perdi gou viv, fanmir i kase, labi fanm ek zanfan i devlope, kominote i eksploze. Se lo sa fimye ki lapovrete i pran rasin e konsomasyon drog i vin en escape route pour en bann viktim, e pour lezot, en loportinite gro biznes pour bann trafiker ki pe eksplwat sa maler. Mazin byen ki laplipar Onorab ki'n koze yer, ozordi, zot in admet ki enn bann pli gro problenm dan Sesel, se problenm lakaz. Sa i en gro maler lo nou nasyon, en maler ki'n malerezman vin en zouti politik pour serten. Mwan, mon krwar o pli profon mon leker e o pli profon mon lespri, ki problenm lakaz i sours tou lezot problenm dan nou pei. Lasante nou pep, ledikasyon nou zanfan, motivasyon nou travayer, lanvironnman nou pei, kriminalite, tou kalite labi, tousala i rezilta problenm lakaz. Nou lekonomi osi i soufer. Mon'n trouve dan mon distrik ki la kot sitiasyon bann lakaz i ase bon, lanvironnman i prop, drog pa koste. Dimoun i pran ka ek zot lasante, zot fyer pour zot zanfan, etsetera. Zot kontan pour leve bomaten e debrouye, akoz zot konnen ki zot lakour i sen e sof. E pa bliye ki tou sa bann problenm lasante, detox, prizon, sosyal, etsetera, i kout pei de milyon e de milyon pour manage. Alors, pa i fer plis sans envestir sa bann milyon dan konstriksyon lakaz? Bokou nou i koz lo lenzistis dan partaz lakaz. Mwan ozordi, mon dir, si napa nanryen pour partaze, napa lenzistis. Parey ozordi, napa lakaz, e sa i vin en problenm pli grav ankor. Mon determinen alors pour rod fason pour atak sa problenm mank lakaz, repar bann ki kapab repare e konstrir sa ki nouvo pour klersi sa long lalis ki bann zenn konman bann vye pe espere pour sorti dan zot kosmar. Alors, mon met kat defi devan Gouvernman. Premyerman, Msye Faure, vi ki tou dimoun dan sa Lasanble i dakor ki lakaz i pli gro problenm dan pei, mon pe demann ou pour met dan Bidze 2017 dekwa larzan pour konstri omwen 750 lakaz dan sa 12 mwan ki pe vini. Sa i pou kout apepre 300 milyon roupi. Apre sa, mon pou demande ki nenport lezot Gouvernman ki diriz sa pei a lavenir i pran en langazman ki 750 lakaz i ganny konstri sak lannen pour sa prosen 10 an. Se zis avek sa kalite sif e sa kalite komitman ki nou pou arive en zour rezoud sa bann backlog enorm ki parey en kor mor atase avek nou likou. Semenn prosenn, Komite Finans Lasanble pou al rankontre avek IMF e nou demann sipor Gouvernman pour pouse ki nou trouv en lespas bidzeter pour atak sa problenm deswit. Mon dezyenm defi se pour ofer mon servis pour akonpanny okenn delegasyon ofisyel dan okenn negosyasyon dan nenport ki pei, avek nenport ki Gouvernman oubyen lenstitisyon finansye pour rod sa larzan neseser pour konstriksyon sa nonm lakaz. Parey manrmay i dir, zis met mwan dan zwe. Mon bon lo demande, sipliye e menm mandyan, akoz mon pou fer li pour mon pep. Si napa larzan pour pey mon tiket, mon a pey mwan menm, selman mon a vini. Zot kontan dir ansanm nou kapab fer li. Mwan mon dir ansanm nou pou fer li, pour zabitan Mont Fleuri e pour tou Sesel. Trwazyenm defi, tir lanpayaz e lapliferans dan alokasyon later pour bann ki anvi e ki kapab konstri zot menm zot lakaz. Aplik sa prensip en bout later pour en Seselwa. Sa ki'n pran an plis, rann. Parti Lepep, rann en pe dan sa 40 bout. Larg later pour Seselwa. Zot in fatige espere. Dan lepase, zot in vann sa bann zoli lakaz Gouvernman lao Bel Eau ek bann gro dimoun, enkli bann ansyen Minis ek bann travayer State House. Akoz Gouvernman pa pare pour vann sa detrwa vye lakaz endividyel ki pe grennen Corgat Estate, e ki bann lokater ki reste ladan i pare pour repare zot menm? Sarz zot en pti larzan, larg zot lanmen, zot anvi debourye, zot anvi fer keksoz pour zot menm, i ava tir en fardo lo sa Gouvernman. Aret silvouple fer faver zis bann gro zans. Les bann malere debourye silvouple. Katriyenm, finansman lakaz pour dimoun dan bezwen i konmans par fer bann etranze ki annan propriyete Sesel pey en pe taks. Parey dan lezot pei, sa bann dimoun i pey bann gro gro taks. Isi Sesel, etranze i lerwa. Ler nou pe tay deryer sa pti Seselwa ki vann son transpor pour li deklar tou, pas dan labank, bann ki'n aste lakaz Eden Island e lo bann zil prive, etranze, etsetera, pe antre avek gro gro bato duty free ki zot vann son lannmen. E tousala i ganny fer cash oubyen atraver labank deor. Nou, nou pa konn nanryen ladan. Nou pe sey, Msye Faure, ou pe fer menm fot ki ou predeseser. Ou pe tay deryer sa pti Seselwa, me ou pe les sa gro mafya pase. Mwan mon demande, fer bann ki pa pey taks peye, e nou pou gannyen ase larzan pour ede dan progranm lakaz. Wi, mon bann koleg, si nou get byen pre, nou pou dakor ki drog ek lapovrete i en konsekans move kondisyon lozman dan nou pei, e nou bezwen redouble nou zefor dan sa domenn. Nou konnen e nou bezwen aksepte larealite ki Msye Michel ti dir ki son legacy pou ganny determinen an parti par eliminasyon drog. Mon pa bezwen fer okenn komanter lo la. Apard dir, ler en zenn pe dormi anba lavarang en lot dimoun ki pa ni son fanmir, akoz i pa konnen kot pou poz son latet, ou pa krwar i en gro viktim potansyel pour drog? Ler en lot napa sa lanvi pou al travay, e i plito servi son vye gento koman en landrwa pou vann drog. Ler en fanmir pe dormi enn lo lot, ziska dan lakwizin, i annan partisyon ki'n ganny mete dan bedsitter, nepli annan moral ni lord, akoz drog ek lanmizer in fini take over. Pour bann ki kontan koz lo lalwa, fer tou zot lalwa ki zot anvi, anmenn tou zot Irish, tou zot lisyen, tou zot lekipman, tou zot kamera, tousala pa pou efikas kont drog. Se zis en meyer sosyete kot tou dimoun i annan son dinyite e son lafyerte ki drog pou dousman dousman ganny eliminen. Sa larout, mon bann koleg, i pli long, i kout pli ser, me i pli efikas a lonterm. Sinon, Msye Faure, ou ava pe fer parey ou predeseser e ou pou kontinyen konstri prizon dan Sesel ziska amenn. Msye Speaker, nou annan bokou pou dir lo NDEA, me mon pa pou fer li isi, akoz sa i en size tro grav e tro sansib pou debat dan piblik. Zis mon a dir avek gouvernman ki in ler pou fer en lodit lo lefikasite sa bann group, sirtou sa bann etranze ki pe dir nou ki nou bezwen fer, lo ki nou pou depans de milyon e de milyon. Drog i kontinyen antre Sesel. Komodite lo market i manke, me drog pa manke. Eski pa'n ler pou nou poz kestyon? Si napa personn pou poz sa bann kestyon, anvoy zot devan Lasanble. Nou, se nou louvraz. Nou la pou nou travay e nou a travay. I vre, Sesel i dan en sitiasyon vreman ideal. E la mon ava rezwenn en pe pozisyon Onorab Sebastien Pillay. Sesel i dan en sitiasyon ideal ozordi pou nou fer en travay efikas. Bann ki zwe politik i kasyet anba lezel politik. Enn ler kot Parti Lepep, enn ler, ler divan sanzman i soufle, sa bann dimoun i sey koste anba lezel LDS. Bann ki koronpi osi i fer parey. Sitiasyon ideal ozordi se ki Msye Faure in rezwenn nou an dizan klerman ki i pa pou toler ni drog ni koripsyon. Nou dan LDS nou pe dir sa depi byen lontan. Alors, kot sa malfeter pou kasyet si nou serye dan nou louvraz? Si zot dan Legzekitif zot serye e zot aret soutire, e nou ki ansarz Lezislatif nou brav e nou serye, pou nepli annan landrwa kasyet pour okenn eskobar, okenn koripter, okenn parese, okenn gran e pti voler. Alors, annou alors lo sa size met zepol ansanm e fer mannyer anvoy sa mesaz ki sa bann dimoun nepli annan landrwa pou kasyet. Annou fer en travay serye. Pa sa Komite Anti-Koripsyon bakaylo, konmdir Morisyen, ki Msye Michel in etabli zis avan i ale. Mon demann mon lekor ki son vre rezon sa komite. Antouka, sa kalite komite fantonm lo koripsyon bezwen aboli imedyatman si ou serye, Msye Faure, akoz i paret ki sa kalite komite, son rezilta se pour zisteman permet bann malfeter sape. Pour lemoman, zis avek mazorite ki nou annan dan Lasanble, en kantite keksoz in sanze. Aktivite bann mafya, e bann donner gous, e bann prener gous, mwan mon krwar, mon estimate in redwir par omwen 50 poursan. Sa bann boug pe vey nou zot. Zot in antre anba disab pour lemoman. E zot pe vey en sel fot lo nou par pour zot sorti ankor e rekonmans zot travay sal. Annou pa donn zot sa sans, mon bann koleg. Pour lanmour Sesel, annou pa donn zot sa sans. Diferans avek oparavan i senp. Dan lepase, si ou ti annan kontak, ou pa ti per lalwa. Ozordi, nou merit dir sa bann msye ek sa bann madanm, konmans tranble, akoz you may run, but you will never be able to hide from the long arms of the law and from the wrath of this National Assembly. Alors, mon sizere, pour nou fer sir ki tou dimoun i konpran ki napa okenn soutiraz pour sa bann travay ki pa byen, enn bann keksoz ki mon krwar Msye Faure i kapab fer, i kapab pran en desizyon pour li ranplas portre Prezidan dan tou letablisman piblik par nou crest nasyonal. Sa pou en mesaz for, FOR oubyen FAURE, mon pa konnen mannyer zot le pran. Sa pou en mesaz for pour fer konnen ki apartir ozordi, se pa politisyen ki o pouvwar, me lepep Seselwa ki o pouvwar. Mon pou konklir, Msye Speaker, par retourn lo sa size pas baton, parey mon ti konmanse. Wi, baton in ganny pase e tou dimoun in aksepte ki sa i mal, menm si lot kote i zistifye sa par lefet ki i legal. I legal, alors i ok. Apartheid ti legal, ti ok? Lesklavaz ti legal, ti ok, Onorab Gill? Ti legal. Non. E zot konnen ki nou annan rezon, sirtou la ki Msye Faure in fini dir ki i pare pour sanz Lartik 55(1) ki konsern sa zafer. Sanze wi, me pa zis en pti bout. Nou bezwen sanz tou sa ki mal. E ozordi, pa demen, pa dan 4 an, konmans fer keksoz dan en fason pli zis e pli onnet. Nou bezwen e nou pou kontinyen koz lo early elections, akoz Seselwa i anvi en Prezidan elekte. E sa Prezidan ki la in lo learner dan biro pour 8 an. La in dir nou ki i pe al lo learner lo gran rout pour ankor 4 an ek 3 mwan. Apre ki i pou pas son tes. Nou, nou pa dakor ek sa. Nou, nou pou kontinyen debat pour nou drwa. I annan dimoun laba deor ki dir avek nou, pa vot pour sa kabinet, en, akoz konman zot fini vote, i pou nepli bezwen zot, e tou bann zoli parol e bann gran promes pou ganny bliye definitivman. Mon bann dimoun laba an deor, nou tande sa bann warning, sa bann warning. E nou pran tousala tre o serye. Nou desizyon e nou travay a lavenir pou baze lo met Sesel e Seselwa premye. Skorpyon i a pik enn de antre nou, nou konnen. Me skorpyon pa pou kapab pik tou sa 31 mil dimoun. Lontan nou ti en pti group, me la Msye Faure in dir nou ki nou en lafors politik. Nou'n bouz en bon pe. Alors, si de nou i ganny pike, si de nou i mor, pou annan de santenn e de milye deryer pour kontinyen sa travay. Nou lafors se ki nou pare pour lite e menm pour mor, si fodre nou fer sa, pour nou pei, pour sa pei ki nou kontan. I annan en msye ki ti mont lo stage Anse Aux Pins, parey Onorab Andre i dir, detrwa semenn pase, e i ti dir i pa pou large, i pa pou large, i pa pou large. Ki'n arive? Sa msye finalman large. Sa ki'n reste, in reste. Sa ki'n taye, in taye. Nou, nou diferan. Ler nou pran en langazman pour Sesel, menm si i pran 25 an pour akonpli, nou pa zanmen les tonbe. Mersi Mr Speaker.